Сийлахь Даьймехка тӀом лаьттача шерашка тыле къахьегаш хинна ветеранаш болча хьоашалгӀа баха хилар ТӀой-Юртара, Наьсарен района администраце викалаш. Гаргара долча котало денца совгӀаташца а, майдилгашца а даькъалбийцар цар ГӀазнаькъан Саварбики, Коазой Мухарбики. Цига яьккхай Пелинаькъан Данай сюжет. Сийлахь котало яьккхар кхузткъе пхи шу дузаш ГӀазнаькъан Саварбик волча юбилейни майдилга, сомий тускар дахьаш хьаьший баьхкар. 90 шу дизза ветеран тыла къахьегамхо ва, цо ший деррига вахар дӀадихьар Даьхе лораеш. Со морел Даьла хилча, Даьла элча хилча, Даьла могаш-маьрша леладолда. ДагавоагӀар дохалда аз. Хай-хай, къавенна, дукха дайнад, дукха лайнад. Всё моё жизни, землекоп волаш хьавоагӀа, зивала долаш. Всё моё жизни. Ӏаьдал кхаьбад, дуне кхаьбад. И балха шортта наха дар, сайна дар. ХӀанз ший фусам-нанас соадайца, вахар саг ваха цхьайола дезалхочунца, 21 виъ-йиъ берашта сакъердалуш. ДӀадахача шерашка каст-каста дӀакхухь цун. Иштта вӀалла керта чура дӀаялац къам мехках даьккхача хана лайна халонаш. Цох лаьца дувцаш, кара хӀама доацаш бӀаргех хий Ӏоух воккхача сага. Е гӀалгӀай къам дий, чунаха даьдераш, эггара чӀоагӀа долаш чунаха да. Ераш къонахий болаш, денал долаш, цхьа мацвар малагӀа ва хьожаш, кӀалвисар малагӀа ва хьожаш. ВаллахӀи, бакъ меттах сога дӀаяхар, бер долча хана хӀама дика-дика доагӀаш да, цхьа дош дестан дац. Хьал Ӏоухаш, укхаза специально мегаргба къонахий. Нахага фу хьал да хьежар. Иштта дукха халонаш йолаш вахар хиннад Коазой Мухарбика. ТӀой-Юртарча, Наьсарерча администраце яьча терконах гӀадвахар тыла къахьегамхо. ЦӀен копилгача уллача майдилга белгалду къахьегаме, халкъа, паччахьалкхенна цо дӀаденна 89 шу. Агроном волаш болх баьб цо, хьалкхеваьв бархӀ дезалхо. Карарча хана цун 15 йиъ-виъ бер да. Ветерана геттара чӀоагӀа доккхал ду ший дезалах. Къам мехках даккхалехь сай чу даьнна къаьнк волаш Серноводске советски эскарашта дзоташ еш новкъостал деш хиннав из. Тхо цигача Ӏодига, оаха цхьан кӀира болх бар цигача. Кхийри хьатӀакхухьаш, из еш гӀазкхий вар майор, дувла из дзот еча метте. ТӀаккха цигача болх баьр со зӀамагӀа морий. ТӀаккха хьал говраш ераш, вордаш ераш бар цигача Ӏакхийла, вордаца хьатӀакхухьар кхийри, гӀум. ТӀаккха тхо цӀадаьхкар. Ветераны у нас есть, мы их поздравим и пожелаем им общего здоровья и благ от администрации района, села и лично от себя. ИйслагӀча мая администраце болхлой лаьрхӀа ба сюжета турпалхой болча санна, кхыбола ветеранаш болча хьоашалгӀа баха. ХӀаьта цар могашал дика хилар вайна йола дика гӀозал я. Пелинаькъан Дана, Доскинаькъан Мухьаммад, «Керда хоамаш».